Nxi tq'ma'n k'ulb'il yol twitz Paxil teya, aqe tumil ti'j moyb'il yab'il twitz tnam xi qe toj oxlaj q'ij toj tkyajin xjaw te ab'q'i 2020. Aqe tumil il ti'j tu'n kyxi b'inchet kukx junjun q'ij tzmaxi qa at juntl tqanil, aqe lu'n: Tu'n qel laq'e kyi'j xjal toj b'e mo toj tnam, il ti'j tu'n qel laq'e ti'j juntl xjal, ex mixti' tu'n qtzyun qib' qa mya il ti'j. Tu'n tajb'en maqb'il qtzi mascarilla toj tb'anilxix. Il ti'j tu'n tajb'en maqb'il qtzi aju mixti' in jlajin qtzub' mo qa qtxa'n ti'j. Qu'n aju yab'il in el chitpaj aj qyolin ex aj qjaw kyẍamin mo qa skyipj. Jaku txi qq'o'n yab'il ti'j junjuntl xjal. Qa mixti' xi qb'i'n tu'n tajb'en maqb'il qtzi mascarilla, at jun il jaku tzaj qi'j ex wi'yil tu'n tchjet. Tu'n tten tb'anil qchwinqil ex kychwinqil xjal, chi tb'inchinxa tumil tu'n tmoyit yab'il, tkyeja tjaya. Jun tqanil tu'n k'ulb'il yol twitz Paxil tuk'il kayb'itz lu'n.